Moin, ik bün Lisa von Eat Platt Love un tohopen mit de leve Gretel ut Baast maakt wi vundaag dat Gericht Himmel un Eer. Gretel, wat bruukt wi denn dorto? Jo, wi bruukt natürlich, Hauptgericht is de Grützwust, de dorto kummt, Appelmus un Kartuffeln. De ene maakt lever Soltkartuffeln, aver wi kennt dat hier ok mit Stampfkartuffeln. Okay, un den Appelmaus maakt wi natürlich ut frischen Appel. Okay, wi fangt nu an mit den Appelmaus un dorför schellt wi eerstmal de Appel. Oh, dat maakst aver schöön. Hebbt ja schöne Schale. Ja, kann man mit de Appelschaal noch irgendwat maken? Villicht för 'n Foto. Villicht bruukt he dat noch. Villicht finnt ji dat denn ja in't Rezeptbook, in't Foto wedder. Mal kieken. Eenmal halveren. Eenmal viddeln. Denn sniedt wi hier de Keerns rut. So, smiet wi dat eerstmal af, bet wi dat allens fardig hebbt. Wi seggt ok Griepsch to den Keerngehäuse. Kennst du dat ok? Nee, dat kenn ik gor nich. Wi seggt immer Keerngehäuse oder, ja. Aver Griepsch is ja Mudder Griepsch. Dat is de Hebamme. Dat is ok so. So, denn köönt wi aver ok de Appels denn in lüttje Stücken snieden. Also so groff. So. Un dat maakt wi denn mit de ganzen Appels. Ja, aver sülvstmaakt smeckt ja veel beter. Absolut. As wenn dat köfft warrt. Dat hett man so snell fardig. Dor bruukt man gor nich, dor is so veel Zucker bin, wenn man dat köpen deit. Un de Appels sünd ok sööt genoog. Oder man nimmt en beten Honnig noch dorto. Dat is en goden Tipp. Wi hebbt de Appels nu lütt sneden. Un wat maakt wi nu? Nu kummt dat in'n Pott rin. Maakt wi 'n Heerd an. Denn nehmt wi en beten Appelsaft. Genau, so 100 Milliliter. Water oder Appelsaft, du kannst nehmen, wat du wullt. Wi nehmt Appelsaft. Allens kloor, dor hebbt wi nu bummelig 100 Milliliter afmeet. Un dormit dat ok schöön saftig smeckt, geevt wi noch en beten Zitrone rin. Un halt, dat maakt wi so. Eenmal en beten Zitrone drücken un denn kummt dor en beten Spritzer Zitrone rop. So, nich to veel, anners warrt dat to suer. So. Un denn schall dat koken. Un denn smeckt wi dat naher af. Wenn dat to suer is, geevt wi noch en beten Zucker ran oder en beten Honnig. Agavendicksaft is ja ganz schöön. Jo. Aver egens sünd de Appels ja sööt noog, oder? De sünd sööt noog. Wunnerbor. Un schall ja ok en beten herzhaft smecken. Un wo lang mutt dat nu koken? Ja, so 10 Minuten. Eenmal opkoken un denn en beten sacken laten un denn is dat fardig. Dat geiht ganz gau. Wunnerbest. Ja, maakt wi noch en Deckel rop. Keen dat denn ok mag, de kann ok dor an de Appels en beten Zimt ran maken. Dat kann jeder so maken, wie he dat an'n leevsten mag. Dat is goot. Goden Tipp noch. De Appelmaus kaakt nu un wi maakt nu wieder mit den Stampfkartuffeln. Dorför schell ik eerstmal de Kartuffeln. Wat maakt wi denn dor noch mit den Kartuffeln? Ja, de Kartuffeln warrt wie Soltkartuffeln kaakt. Un wenn de denn goor sünd, denn warrt de stampft. Un denn kummt dat Gewürz doran. Hest du tofällig noch en goden Tipp för dat Water vun de Kartuffeln? Ik weet jümmers nich, wat ik dormit maken kann. Ja, dat Soltwater oder dat Kartuffelwater hett ja Stärke. Un dat is goot för de Tomaten, för de Pflanzen. Un för de Blomen kannst dat so, wenn dat afköhlt is, kannst dormit geten. Also dat is de beste Tipp, den man maken kann. Is dat nich en genialer Tipp? Schrievt geern mal in de Kommentare, of ji noch annere Tipps hebbt oder of ji dat al mal utprobeert hebbt. Ja, nu maakt wi de Kartuffeln in dat Water rin. Du kannst ok en beten Solt. Un de Kartuffeln maakt wi ok en beten lüttjer, denn geiht dat en beten gauer, as wenn wi dor de ganzen Kartuffeln rin maakt. Goot. Un denn kaakt wi de eerstmal week. Ja. Dat maakt wi. Un denn bruukt de Kartuffeln so 20 Minuten. Okay, un denn sünd, ja, je nachdem, wat man bruken deit. Wi hebbt jo nu 1 Kilo Kartuffeln. För veer Personen is dat gedacht. So, denn hebbt wi dat. Okay, Deckel rop. Kaken laten. Jo. Wi hebbt hier nu noch de Grützwust un de mööt wi aver eerst mal pulen, bevör wi de anbraden köönt. Ik snied de eenmal in de Midd dörch un snied den eenmal hier rin, dormit ik se denn so aftrennen kann, ne? Ja, dat is schon mal schöön. Denn is dat fertig. Ik nehm di dat noch mal even af. So. Ja, kannst du dor ropleggen. Un wenn ik dat afpuult heff, denn snied ik dat. Wo snied ik dat an'n besten? Ja, eenfach so in Stücke. In Stücke? Ja, so. Ja, kann. So, nu nehmt wi en beten Ööl. Veel bruukt wi nich. Dor is ja Fett genoog mit binnen. So, dat langt. Un nu de, tööv noch mal even en poor Sekunden, dat sik dat verdelen do. Un bi dat letzte Rezept hebbt wi lehrt, dat wi dat mit en Holtlöpel nakieken köönt, of dat Ööl hitt noog is. Wenn ji dat noch nich sehn hebbt, kiekt doch mal in dat annere Rezept mit rin. Action. De Appels sünd nu fardig kaakt un de stampft wi nu. De stampft wi nu, aver nich to fien. So en beten groff. Oh, dat süht richtig goot ut. Kannst en beten ümröhren. Dormit is de Appelmoos ok al fardig. So eenfach geiht dat, den sülvst to maken. Ja. Un afsmecken kann dat jeder sülvst, mit Zimt oder mit noch en beten Zucker, wo he dat lever mag, ne? Wunnerbor. Ja. De Kartuffel hebbt nu lang noog kaakt. Gretel, wo kiekt wi denn nu, of de Kartuffel ok würklich goot sünd? Ja, denn nehmt wi en Kartuffelschillmesser, piekst so eenmal rin, un wenn du dor so dörgeihst, denn sünd se goor. Wunnerbor. Ne? Un kannst ok rutnehmen un eenmal proberen. Un ja. Goot, aver use seht temlich goot ut, ne? Ja, dat is goot. Nu köönt wi de Kartuffeln afgeten, denn warrt de stampft. Un denn kummt de Zutaten dorin. Wunnerbor, denn maakt wi dat doch glieks. Un dat, wat wi nu mit den Appelmoos maakt hebbt, maakt wi nu mit de Kartuffeln. Ja. Allens kloor. Schall ik den Pott fastholen oder geiht dat so? Dat geiht. Ja. Dat is en Kraftakt, ne? Dat is Workout, is dat hier. Ja, dat maakt sünst mien Keerl immer. Schöön, dat ik dat hüüt övernehmen dröff. Nu kummt dor en beten Botter ran. So. Denn en beten Sahne oder Melk, wo du dat hebben wullt. Nur en Schuss, nich to veel, anners warrt dat to dünn. Ah, okay. Un en beten Solt. Un Muskatnuss. Ja. So, nu dröffst du eens verröhren. Un denn kiekt wi uns dat an. Ik glööv, dor kann noch en beten Melk ran. Wi hebbt nu allens fardig kaakt un ik würr seggen, wi köönt nu anrichten. Ja, wi hebbt Kartuffelpüree, wi hebbt de Grützwust fardig un wi hebbt den Appelmoos. Okay, wo richt ik dat nu an? Ja, dat maakt so jeder, wo he dat so mag. Aver wi maakt dat so: Lepel vull Stampfkartuffeln. Denn kummt dor en beten Grützwust mit blangbi. Un de Appelmoos, de dröff nich fehlen. Schöön. So. So hebbt wi dat fardig. Wi köönt jetzt ok noch en beten Deko mit Zwiebeln oder mit Snittlauch, köönt wi noch en beten dekoreren. Ja. Ne? Aver ik würr seggen, dat süht doch bannig goot ut. Dor löppt een doch glieks dat Water in'n Mund tohoop. Ja, un dat heet ok Himmel un Eer, wiel de Kartuffeln kummt jo ut de Eer. Ja. Un de Appel, de kummt jo von Himmel, sotoseggen. De hangt an'n Boom. Un dorher Himmel un Eer. Un dormit dor en beten wat bi is, nehmt wi de Grützwust. Hebbt ji dat wusst? Weet ji, dat dat Himmel un Eer heet? Wenn ja oder nee, schrievt dat geern mal in de Kommentare. Mit Snittlauch süht allens en beten cooler ut.